Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Tanep saka külen office nung lir mapang tatsüka kia kü mesen sarasadema mapang ka akia liasü. Iba mapang nung ken ka janga kenen jembi. Asüba kechi, Kibuba Yisu, ne mulungsa, ne sentong ama, ni ya nuja, oa de perna, ni ya Chungli, ni bendanga, kecha atar ta asüba ken jagi. Kü mulungjang sa, Tsüngrem den tanela nung jembir, sarasademer, Tsüngrem dang pelar ta ni ashir, aser mapang tatsünaka sarasademer külen, Tsüngrem o ka agütsü asüba oji tamen taktak lai oshir. Iba oji kanga temulung ratsüka. Kodang asenoki English nungji reprangdir, "I'm not worthy to have you come under my roof," ta shia angutsü. Tsüngrem o jagi toro asem jembiner. Tsüngrem tanela nung shirnoki ni metemsü kü dak mala ta bilemer parnok dang Kibubai taoji sayur aser item teporem taoji angur. Pauli, Pauli timti masoshi, Tsüngrem dang mepishi, saka kü taoji ne asoshi teperi ta ashidang Paul iba nungji tashishir, tashishir, Kibuba wadang tulu inyakba asenoki Tsüngrem O nungji angutsü. Kibuba taoji ngudetsüba, iba amala taküm madaki arur ta asüba, metemsüba taküm, kü dak mala ta asüba o jagi Tsüngrem temulung ajidaktsür aser tanela agütsütsü. Hallelujah. Temeim medanu, na ya yamaji Tsüngrem dangi udarma, kü dak malanger ya, ta Kibuba den ader kushia jembiba taküm, item taküm kibong den Tsüngremer taoji angur. Ni ya inyaktet, ni ya sütet, ni meranga asüba, yangaji sütet ta odi ta asüba, meimchir kona ajunga ya adoker. Hau, ani penerabo, inyakrabo, saka iba kisüngji, asenok kisüng agi ta aoba maliabo. Amikhan ekla pora to amikhan, itu laga duniya te, amikhan ahi ja laga, pari ja laga to nahoi de. Kile amikhan kuribole thaka pora kuri ase. Hoilebi to, ahibo diya to, amikhan ke jitibole diya to, paribole diya to, itu kun ase. Itu bisaribo lage. Temoatsü agütsüba, takok agütsüba, asoba asoshi jenjang abena agütsüba, ibajibo takütsü ka lir. Aser iba amala temoatsü, jenjang, takok angudang, ni aser na ya koda bilemer? Aikati, ozü kibong dak malanga jaya, ozü kibong metemsüaka iba jenjang nung, metsü nung pelar ni ta asüba, aikati meshiteter. Temeim medanu, tare idaki, saksalema, saksalema kümdaktsüang ta asüba lenmang nungji, asenoki iba metemsüba jenjang ibo dang aikir, idangji asenok saksalema kümraoba. Metemsüba jenjang tashi lutet nunga asenok nem Tsüngremer taoji nguteter ta asüba asenoki tali angateti. Rom sepai noklang madak tanü shisa, shiba ajaki aküm teto shiaktsü, kanga tamaren tulur pa jenjang kar, pa kübok sepai aika dang lir. Iba ama tamaren nisung kati Kibuba matsüngdang pa metemsü ta ajemalua akümba nung Kibuba temulung aji. Praise the Lord. Salem agüja, aküm agüja aliba nisung. Saka iba nisungi pa metemsü ta Yisu tsüngdangi iba tanela bener aruda, ajemalua akümdang Kibuba temulung aji, ta asenoki angateter. Temulung ajitsüsa asenoki inyakteter asü masü. Tenzüker, asenok tenzükba nung, Kibuba temulung ajitsüsa asenoki tenzükteter asü masü. Hau, nüburtemla junger ta shitsü akok. Jungra ya inyaktetogo ta shitsü akok. Süra, Kibuba temulung ajitsüsa asü masü. Iba jaso ki khatang junga bilemdang süla. Temeim medanu, tang kenü ashiba ama, Kibuba Yisu, ne mulungsa ama no. Ni la, alilung kala ako, na buta brado, ni ne tsüngdang Mokrom malir ni ta, tenzüker ajungi, tamanger ajungi, iba tangatetba nung inyakra bangla, Tsüngrem temulung ajitsü aja, asenok dang aria bilemtsü aja, aser asenok memoatsü malitsü. Kibuba temulung aji nung, shiba kilir, pai ni paliba kilir, kanga shirang liasü, iba shirang sang nem taneptsü tolak süba asenoki lai o nung angur. Laishiba nung asenoki kodang ano repranga angudir, mezüng Pudi Buya, tapu 17, tokong 16-ji kodang züngdir. Idangji David chuba ai, aser Kibuba jakdang amen, aser ashi, O Kibuba Tsüngrem, nai ni papi kati anir arutsüba ya, ni aser kinunger ya kechi aka ta David temulung raksaba. Davidi pa taküm jenjang, pa lanu nungi aruba jenjangji pai bilemtet. Aser tang aliba jenjangji pai, iba jenjang oa, Tsüngrem dang, ni kala metemsüsa ya, hoi pai, ni shiba ka, ni sanüker ka ni asato. Arem nung sanüker aliba nisung ori David ya na. Sanüker, jenjang makaba. Jenjang makaba takümtemi. Aji yimia kanga omarur, parnok arem nung dang, shiru den jidang aliba taküm. Anungji sanüker ya, ya kanga dang jenjang makaba takümtemi. Anungji Davidi pa taküm jenjang. Iba mala tia jenjang nungjagi, pa chuba menden ngutet südi to na. Chuba menden ngutet. Iba jenjang nungjagi Davidi Tsüngrem dang ni shiba ka ya, ni metemsüsa ya, kera mala ya, ta Davidi Tsüngrem den jembiba tanela nung asenoki iba lai oa ajanga angur. Temeimbatem aser tenzüker tajungtem, Tsüngremi na aser ni ajungdang, Tsüngremi na aser ni moatsüdang, Tsüngremi na aser asenok nem lenmang tajung lapoktsüdang, nai ya koda bilemer. Tsüngrem ajunga ama adok aser, ya, kü taküm, ozü Kibuba ta balangadi ta asüba, ola jagi Kibuba temulung ajitsüsa, asenoki ano koba tenzüker tajungtem talisa consolation kuina ka lir. Iba lai o jagi ya asenok den jembir. Anitet tapu 3, tokong 11 nungji ashi, saka Mosai Tsüngrem dang ashi, Pharaoh dangi or, Egypt nungi Israel chirtem anitettsüsa, ni shiba ta Mosai Tsüngrem dang pa metemsüba jenjang, pa mepriba indang, ni amala yagi koma sür or, Egypt nüburtem anir arutettsü, aser ni amala taküm yagi chuba ka den jembitettsü nung ta asüba, iba ama ajemalu, aser pa metemsüba jenjang, Tsüngrem den jembibaji, Tsüngrem temulung aji aja. Anungji kodang züngua nükir, ni ne den alitsü, nai temaitsü sayutsü, aser kena nüko iba tenem nung, kena bortemi Tsüngrem den agütsütsü, Tsüngrem den zütsü ta asüba, kodang züngua nükir, asenoki laishiba nung angutsü. Ano metok meria ka lir odi, ni metemsüba nai ka lir odi, ni melanga odi ta asüba o jagi, aser iba tanela ajemalu tangatetba jagiang, Tsüngrem temulung aji aruogo. Mosai kodang iba o ashi Tsüngrem temulung chia, pai Israel nüburtem anitettsü atema pai teinyakba asenoki iba lai oa ajanga angur. Yona tapu 3 tokong 6 nung jagi kodang zünga aludir, idakji Ninibi yimti samadaktsütsü asoshi Tsüngremer telemtetba ka liasü. Saka kechi atalok, Ninibi nungi, kodang Ninibi yimti samadaktsütsü asoshi Tsüngremer osang aru, idangji chuba ya lir külen, nütsüng nübur ajungagi, aser Tsüngrem moashir, kisü shiru ajunga, taküm shiru ajunga. Kecha mechimi, parnoki lumia, Tsüngrem dang mepia sarasademba. Kodang Tsüngremi parnok tamajung lenmang nungi meyipa mapa angu, ta shia lir. Hallelujah. Kodang Tsüngremi parnok tamajung lenmang nungi meyipa mapa angu, aser Tsüngremi pai parnok dang inyaktsü ta ashiba tamajung nungi temulung meyip aser pai aji meya, ta shia lir. Aji malo chuba ya lir külen, nütsüng nübur ajunga tilatiba agi, Tsüngrem dang parnok metemsüba, parnok tashimaitem, kodang Tsüngrem dangi iba tanela teraksa bener aru, Tsüngrem temulung meyip, aser parnok temenen lenmang nungi parnok meyipba mapaji oa Tsüngrem temulung aji, ta shia lir. Saksalba ta kodang südir, temenen nungi pilaba jenjang aser mapang ka ta asenoki angatettsü. Ninibi nüburtem temenen lenmang nungi meyipa ngua Tsüngrem temulung chia, pa sentong melenshiba iba lai oa ajanga asenoki angur. Luka tapu 18, tokong 13 nungji, saka alimelen sarubaji tera pila oa noktaka, pai pei tenük kotaklen rangketa mereprangi, pei sasa teku nung süngda ashi, O Tsüngrem, ni temenen nisung ka, kü dang aochiang, ta shi. O ni temenen nisung ka, kü dang aochiang. Alimelen sarusangi, pa tashimaitba angateta, meteta, Tsüngrem dangi, O ni na tsüngdang metemsür budi, ni temenen nisung budi, nai na aochiang mano ta, kodang Tsüngrem dangi iba tanela teraksa benaru, Tsüngremi iba ola angashiba asenoki iba lai o nungji angur. Temeim medemtem, tanü asenok amangba kisüng ya masü saka, koda amanger, koda tangatetba nung, kobala tangatetba nung asenok amanger. Ni kü dang nung, ni jembitetba ya masü saka ni inyaktetba nung ni professional singer. Aiben, jembibaji shiba, inyakbaji ni timba ta asüba iba method nungji ni chachaner singer nungji. La ya ta, aiben, tejembibo aika tajunga jembirabo. Saka asenok ya ibaji practical asür masü. Tajung aika angazükarbo ya, angashirabo, yako nungi Tsüngrem o jembiri, tesüngmangtsü asenok nem Tsüngremer o tangatetba tajung aika agütsüogo. Kanga tsüratema junga kiogo. Saka asenoki ibaji mapa agi inyaka otettsü masü. Ibaji kanga tongtibangabo. Luk tapu tebu, tokong metsür ka nung, idangji techiri tebu dang ashi, Oba kotak anema aser ne madang ni tai menaogo, ni joko ner jabaso ta ajatsü metemsü. Tamatokba jabaso tebu nungi rongsen jenti pa semang agizüker külen, tebui nungja ta shitamonga pa semang nung ni kidang malitsü, ni wadoktsü ta sür. Tanuri meshirji do tebui pa nem semang agütsü, rongsen jenti agütsü. Aser alima talang oa agi jara tema, jia tema, pa senütsü shir, pa kenu aliba rongsen temado. Tekübok kiba jenjang yalo, meimchir masüsa shiruru jenjang yalo do. Iba jenjang nungi pai tebu akaba. Tebu kidang koda jangratema liasü. Tebu kidang ko apen süshi tajung lir, chiyungtsü tajung lir, kilir pria lir. Iba la jangratema pai meteta lino. Ibaji pa mulung jagi ni kübu dangi oa, iba ano jangratema do ni apan alitsü ta asüba tangatetba nung. Saka pa tang aruba tangatetba yabo, pala arubaji tang ashiba ama, Oba kotak anema aser ne madang ni tai menaogo, ni joko ner jabaso ta ajatsü metemsü ta kilir ka ama ni jangmado. Jala jabaso ama masü o kechiba süra ni aibelenogo. Kotak anema ne anema aibelenogo. Ni ner kilir ama yuang ta ashidang tebu temulung chiado. Tebu aika ni kodang zing ano lir, pa ola jimba angadang, sematsü kilir jar külen süshi tajung aser pejo tulu ayongzüksüba asenoki itep lai o nungji angur. Temeim adianu, Tsüngrem temulung achitsü lenmang ka lir. Aser ibaji, ni metemsü aodi, ni kecha maka aodi, ni memer ka aodi, ni aibelener dang ama aodi, ni temulung sunga aodi ta asüba jenjang ni kodang asenoki ludir, idakjang Tsüngrem temulung achir ta asüba asenoki tem lai o ajanga angur. Kibuba matsüdang pei jenjang kecha mezüngshidang tazüngla akümba tajangzük tulu lir ta asüba Philippi tapu 2 tukong 7 nung, saka pei sasa tazüngla kümer, alar ama küma, nisung ama aküm ta Yisui pa taküm tazüngla kümba alar ama akümba o ka aser jenjang ka asenoki idaki angur. Tebui pa den tashi ain, kechi sarena inyaktsütsü tashi akja lir. Saka iba jenjang nungji masü, saka Yisui pa sasa tazüngla kümer, alar ama küma, kangki nunga pa taküm alima temenenpur asoshi tenlatsü pai mulungtetba. Iba jenjang ajanga Tebui ano pa jenjang tuluba nung ajungketa yutsüba asenoki lai mutema ajanga angateter.